Ham se hemen u yin yô, m haa ga heen. Nahan ya kpe yô, se nyer se duen a icuon, se va nyôr ye. Se mba haa, se mba ku u er nahan ku ne kpishi ga, kpa se mba nan kwase nan kamo. Nahan una ve una va ngohol. Kwase nan va ngohol kamo. Iti i Ter wase Yesu Kristu. Amen. Ijôhon ne, se sende ityom ne hen inya, man se er wan wase. Anngôm ior se nya gba kpe, kwagh ve di je ve. Ve inja, kila anngôm, anngôm a za pem, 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 pem. A ti ti la. No vihi kpishi ma kure, kure, kure. Kpa ka Aôndo a er ga yô, doo kpishi. Ka mtseegh je kpa. Se a je mba ga m tôô sha sha kpa shi m mese kwagh you yam. Kai. Hey. Anda je, wa wan kwagh er ga. Wa nan ma u va due ikyav pepe nan, wa ishima wou unu ne. Iyange se gba mo. Ga, ma ken ya ma. M fatyô u sôron ijir ga, m gba undun hanma kwagh nahan. Ka er se mba kose ikom yô, se u hiden sha iyemen. A tsô me nda sôr akaa me ver. Yô, u yem yô, mo kpa mo van. Sha ci u ku na uwegh nahan, mo kpa m ngohol ior anzô. Nahan m er ku ne, me hide anzô mban ne, me na ior mbala. Me na ior mbala anzô mban yô, me za me da nenge er ne nyian yô, shi me fa kwagh ugen kpaa, shi me ôron ye. Sha ci u mo kpa ku ne u nyôr mo, u zan iyol dedoo, man a lu or u zan Kristu ga yô, man m ker kwagh u ku ne, man nyôr shin a we ne ayii. A lu han kpa mo ka ma m ze, sha ci u anngôm u kiriki na pe ku u va, mo va kôron ve mpe ga la, shi ma doo mker ve. Tsuku, ishima doom. M ôr kwagh u anzô u hen ngu iyol you mo ma. Kwagh u kamo ne kpa, nyen i na u kpa u tesem ga. U ôrom kpaa ga. Nahan a wa ishima wou u nana jim jim. Mo u va a mi nahan, mo kpa ma m dugh ker man kimbi anzô mbagenev ga. Mo kpa fa ken ishima je, ka i va hingir mo. Ken ishima de la a ga yô. Mo kpa m fa mo, m gbôghom imbishi inyaregh ki m tsuwe mo, m ya ga. Inyaregh ki ye yô ka mo kpa. 70, 70,000. 70,000. Ne kamo. A doo. 70,000. Ne môm nenge ga. Man ka 70,000 m ôr ka a ka sha mi ga. Ka me tsuwa nan a 10 ker ker ga nan dem hiden kimbi. Ôrom nenge. Ka pe lu je la. Ka mimi. Ka mimi wan da je. Me pande ker me na u. Nahan me na u dubu ker utaan. Sha ci u inyaregh ki, u gbe inyaregh ki yange, inyaregh ki a ku u nom u office ka a na la. Yange na inyaregh ki la, m vihi cica cii ken kwagh u ku u ne. M dôr anyôr kera zô. Nahan me na u 5,000, kamo ken gomba iyan mi. Kamo shi la taver ishe kpaa ga, hen mba ku di kamo hana la ikundu, di maa ayange atar. Ya kwaghyan shi hen ya ga yô,